Nɔví, nɛ̌ a ɖe gbɔn? A fɔ́n ganjí a? Un ɖó xó ɖé bó ja ɖɔ nú we. A ka tunwun ɖɔ a ɖo important? A ɖo important tawun wɛ mɛ. Ma zé gbɛ towe bó zé da ayihún ná ó. A ɖo fínɛ́, mɛ ɖévo ɖo bǒ wa dó ta towe mɛ wɛ. Mɛ ɖévo ɖo wezun kán wɛ nú ɖɔ towe ní gblé. Ɖó é ko mɔ sɔ towe, bó mɔ nǔ e a ja nyí sɔ, bó ka ba ɖɔ a ní wá fínɛ́ ǎ. Bɔ salaire tɔn ɔ́, é nɔ zé bó nɔ dó bǒ we. Nú ɖɔ towe ní gblé, nú ɖɔ a ní sa lele, a ní ma lɛ́ ɖó akɔ́nkpinkpan ó. Nú ɖɔ a ní découragé. Nɔví, ma découragé ó. Ɖó akɔ́nkpinkpan. Nǔ e bló é ɖe ɔ́, nǔ vɔ̌tɔ́ wɛ. Gan ɖé nɔ yi, gan ɖé nɔ wá. Nǔ ɖokpó ɖokpó kpó gan tɔn kpó wɛ. Hwenu ɔ́ ná wá, bɔ bǒ tɔn ɔ́ ná wa nǔɖé nú we ǎ. A ka yí Jezu Klísu a?